I don't think we'll play, man. This is LBC. Sawku da kha, pa hu nang hin tu te le, sa sa pa. Hallelujah, Jehovah Pathian, na le si te pa, atani ni khu tha bam lin pi na go na me zau thau se za lo thi, i tu sna me kai chu i ma pa ma pa ma na, a bi ba, i tu ri me khan na ma le si sa pa to zo kur na le sa cho. E an lu lia sukuli lia vana, e an lu lia tu da va, i bu Krista bu o kan batang li zo Yesu Khristu bu no pi thi. Caku ta Pathian i pa tani hi va le a zu na vana chung i me tu na le i ma pa ma pa no va ze zo me ka hi. Pathian i pa na ma ma le ve la i ko i pi i mi na ze zo me ka a po de su na na. A bi va chu su mu phun so ko mo na ma me ra bi va ka long so sa ka a so pe so ku na na ko ba le zo i da bi. Atani, atazau le hi. Pa sa kha pathe bi re pa ho di. Sa sa na o pa si su tam so. Tete, na singthenna mingpang cu ta, Pathian ru cu ta, matha patsa ong pa. Pathian tuipa mingpang va cu pa maw ta. Kalau baru lo saya ni